Assalamu alaykum. Haray mi yurike on fop lala nde istay ɗo e jam. Ala taw haray ɗo e jam. Partageanee lan video maximum. Ammara Kamara o yi'ay o video. Kala ko o wontiri, o yi'ay o video. Cheikh Yérim Seck, merci beaucoup. Révélation ji ɗi on ɗaɗi wadde andu Jamaa Lagine hino weltani ma. Meɗen felliti ngoo jippiro, en yalta e maggo. Meɗen felliti ngoo jippiro, ngol lannay ko neeɓaa. Fii Mamadi ko gaynu ɗum. Ɓay nun Jamaa Lagine, mi wowlani on, fii Mamadi Dumbuya ko gaynu ɗum. On sikkude ko sama kala mi woni e muɗum. On yi'iray gite mooɗon ɗen. Ko ɗum waɗi min nata souvent, onon ɓee iwtirɓe ɓaawo Mamadi, huttee hondu. Parce que fii Mamadi ko gaynu ɗum. Fii Mamadi min, maa pinaa lan. Fii Mamadi ko wowlata, maa ko waɗata, maa ko huwata kuuɗe bonɗe e jamaa on, maa pinaa lan min. Parce que miɗa andi ko sakkitoru makko on ni. Alla wallay bonɗo haa o hewta e nokku. Vraiment, o hollay mo doole makko ɗen, o andinay mo way ko kanko woni mawɗo mo ronkata on. E yi'ii Ammara Kamara, révélation ji buy yalti e hoore makko, neeɓii non ngoy kadi ko fuɗɗii kadi. Parce que gila o ɓe ari ko laamu, debbo makko, keliraawo makko on, naa hay debbo makko, ko keliraawo makko on. Ñande o nelno on jiwo, yo yahu Belgique, tawi on jiwo no jogitii ɗin mbuuɗi. Woɓɓe inni ko 300 mille dollars, woɓɓe inni ko 50 mille dollars. Alaa kulli haal, hay ɗen andi ɓe innay si tawi ɗa mari plus de 10 mille dollars e nder ɗum wi'a déclare ɗi, ɓe anda fii majji si feƴƴa e aéroport. Jooni non an a waawi jogitaade 600 mille maa 300 mille euros, yaha e aéroport, nangeɗaa, sokeɗaa ɗum, ɓay on debbo sokaama Bruxelles, o artiraama, ko honɗun Ammara Kamara waɗi? O ƴettu villa, o uditani mo lambanje, o ƴetti mini maa mbuuɗi, on jiwo, o waɗu live, TikTok, alaa mo yiyaali ɗun ka réseaux sociaux. O waɗi live TikTok, o ƴetti mbuuɗi, dollarji, wono Madik Sans Frontières, o live fuujo mo dingiraa, no waɗiri non ɗee balɗe ɗoo, himo tiiri, mo yaata ko jogiti ko yaata 4 mille, ma 300, ma, mi anndaa ko combien de millions de dollars o jogiti ka juuɗe makko ɗon, o waɗi photo, o posti ka story makko. Jooni non, Ammara Kamara, ɓay o ƴetti on villa, o hokki on keliraawo makko ɗon, o ƴetti ɗi mbuuɗi, o jonni on jiwo fii weltingol ɓernde jiwo on, ko o sokaa kon ton, fii wata o seyti, fii wata o fournitu secret ji maɓɓe ɗin. On jiwo, tiirodi e ɗin mbuuɗi, waɗiri ɗin kadi mbuuɗi live, mbuuɗi ɗuuɗuɗi, mbuuɗi de dollar, mbuuɗi ɗuuɗuɗi. O immii hannde kadi, kon ko ɓe feƴƴini ɗon, nden ñannde Muktar Kaba, o mo ɓe innata Spartacus, tawi no nder ton, Komazo tawi no nder ton, Seek Ahmed Silla no ton, Général Giba no nder ton, Mohammed, o mo ɓe innata Romao Sangare, ɓe fof maɓɓe ari nden ñannde, hiɓe feetude nden ñannde on feeto, sabu ko Ammara ƴetti bagre, waɗi on keliraawo makko ɗo inni jomba e mo. Ɗun ko e lamba ndi waɗi waare ya on côté nooron ɗo ni. En fow meɗen en anndi ɗun non. Ɗun non feƴƴi hannde ni ni ka fewndo ɗo. Anndi to non Amara taw ko jombuɗo, marɗo hay ɓiɓɓe. Ni ni ɓiɓɓe makko ɓe no États-Unis. O soodi ton suudu kadi ɗe balle. On villa kadi mo o soodi ɗon kadi, o yi'i no Cheikh Yérim Seck waɗiri non live on, no o expliquiri non, mi ekkitanay on ɗo video on kun jentoto. Exceptionnelle dans une métropole occidentale, elle compte quatre chambres et 3,5 salles de bain sur quatre niveaux. Située au bord de la rue, cette villa offre un accès plus direct vers Waldorf Drive. Elle a été acquise sur un site prestigieux qui se trouve à proximité immédiate de la réserve naturelle Durant Nature et offre un accès rapide à l'autoroute I 540. Y sont bien logés la femme et les enfants d'Amara, mais aussi la femme et les enfants de son grand frère, Aboubacar Sidiki Kamara. Ce dernier, comme nombre de membres de cette famille, fait de fréquents voyages en first ou business class entre la Guinée et la Caroline du Nord. Quel contraste entre le train de vie insolent de Doumbouya and Co et le quotidien des Guinéens qui s'enfoncent chaque jour davantage dans la misère. Pourquoi Mamadi Doumbouya protège-t-il Amara Kamara, spécialisé dans le vol avec effraction à visage découvert ? Au nez et à la barbe du chef de la junte, Amara a fait passer de 40 à 82 milliards de francs guinéens la facture d'une rénovation du Palais du Peuple, déjà entièrement prise en charge par l'État chinois. Au nez et à la barbe du chef de la junte, Amara a reçu, au moins à trois reprises, des dizaines de kilos d'or des mains de Tidjane Koïta, le président des orpailleurs de Guinée. Le boss encaisse-t-il à tous les coups sa part du butin en échange de son silence ? Mamadi Doumbouya est parfaitement au courant de ces remises, documentées par des preuves en notre possession, sur lesquelles nous reviendrons dans un dossier spécialement consacré au trafic d'or en Doumbouya Land. Chers frères et sœurs de la Guinée, votre beau pays est en train d'être pillé par une association de malfaiteurs qui instaure la terreur pour couvrir d'un épais voile de silence une prédation sans précédent dans l'histoire de la Guinée indépendante. Dans un souci de protection de vos intérêts économiques, j'ai pris l'initiative de faire des signalements à Tracfin, l'organisme français de lutte contre les flux financiers illicites, et au Federal Bureau of Investigation, le FBI américain, afin qu'ils gardent un œil vigilant sur toute transaction financière autour d'Ousmane Doumbouya, qui a utilisé une identité étrangère et une adresse à l'étranger pour contrôler des sociétés offshore créées dans le but de s'accaparer de grosses parts de marché dans l'exploitation des mines de la Guinée, mais aussi et surtout de faire disparaître les profits dans les dédales de montages financiers et les recoins de paradis fiscaux. On jentike, on yi'i vidéo on, on yi'i villa on no wa'iri non. Si tawino ko Samakala, enen, menen men aray tun men wowla fii wowlugol tun. Cheikh Yérim Seck, Senegaleejo, ko tawata himo anndi fii dossierji la Guinée ɓuri hay onon ɓee ɓiɓɓe ndii leydi, hiɗon jooɗi ɗo, hiɗon ama, hiɗon woya waɗa campagne partout. Sikkon non ko min wonɗo waɗde, maa ko ilo, maa ko goɗɗo goo wonɗo waɗde. Enen, onon on udditata gite mooɗon nin. O villa mo Amara soodi ɗoo nii, villa non ko tawata o villa ɗoo, hiɗon anndi déjà, ɓe wujji, hiɓe wujjude, hiɓe kontini kadi hiɓe wujjude, ɓe trompude on. Ɓe ƴetta mbuuko seeɗa, ɓe jonna on fii no ɓe waɗira faaleeji maɓɓe ɗin. Ɓe lannino wujjude. Goɗɗo yaha wujja ɗaa téléphone kun 100 000, maa kun 500 000, on hende piye e nder marché, maa goɗɗo yaha wujja bireedi walla e nder Madina, on piye haa ɗesee wareede. Ɓee ɗoo lamɓe ɓee no jooɗi no wujjude des millions de dollars, goɗɗo alaa wowlude fii ɓen, goɗɗo alaa ɓanginde fii ɓen, goɗɗo alaa hay wowlude saka fere on tigi nannge. Hiɗon jooɗi ɗo innde, Amara no moƴƴi, Bala Samoura no moƴƴi, Idi Amin no moƴƴi, Mouctar Kaba no moƴƴi. Enen, onon on faamataa, on yi'ataa, nii nii fewndo ɗoo non. Wonaa kanko tun non ngoy. Bala Samoura no soodi suudu France. Gaawal en kamɓe kan haalaaka, kamɓe kan ɓe soodi cuuɗi. Hay la Guinée ton villaaji maɓɓe ɗi ɓe soodi ɗin. D'ailleurs, mi waɗana on ɗoo pause un. Ousmane Gaawal en, e ɓee ɓe on non nande innde mum fof no soodude cuuɗi la Guinée ɗoo. Villaaji non ko tawata, o yi déjà hay kamɓe patron maɓɓe Mamadi Doumbouya, président, chef de la junte on, nii nii e nder ɗoo. Honno ɓe innata, e nder, mi yejjiti honno ɓe innata, parti on ga, hedde Kalum, mi yejjiti ko honno ɓe noddirta. Mamadi lanni sootude nden nokkuure ɗon fof. O lanni cikkude ɗon batimanji makko fof. D'ailleurs, on yi'i hay en ville ɓe ƴetti ɓe jonti ɓeyngu Sékou Touré on, ɓe jonniti ɓeyngu Sékou Touré. Fii on ɗum, ɓe artiri hay innde aéroport, ɓe watti Ahmed Sékou Touré. Eɗon anndi naa hay nden innde wonnoo ɗon. Eɗen anndi innde wonnoo nde non. Jooni non, o yi'i kanko o lanni installale. Ɓe ari, ɓe liɓi galle Alaji Cellou Dalein ɗen. C'est-à-dire ko Sékou Touré waɗaynoo kon, ko ɗum Mamadi Doumbouya on waɗde. Ɓe sikkay non ɗum non gasay, gasataa. Ko pullo on ɓe woni utilisire fii piyugol pullo on. Ko maninkaajo on ɓe woni utilisire fii piyugol hakkileeji maɓɓe ɗin. Kamɓe ɓe puusa piyondi maɓɓe ɗin, ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon. Amara Camara, ko tawata neɗɗo wowluɗo wowliti, inni Mamadi en tant qu'officier, qu'il fera tout pour respecter sa parole donnée au peuple de Guinée le 5 septembre. Mais e yi'i jooni ko kamɓe woni immaade, ko honno innetee, ko honno min gila mi maandi, mi yiyaali militairejo no immo yaa waɗana goɗɗo campagne. Ɗum no toŋa e sariya militaire. Nii nii fewndo ɗo, hiɗen suti. Ko tawata hay an militairejo, si a wonay candidat, hiɗa yeeta, ya ittuta o tenue on, si itta tenue on, ɓortoɗa tenue on, si wona candidat. Jooni ɗe suti candidat ɓe, ko tawata ko militaire ɓe woni yaade votana ɓe, yaa waɗana ɓe campagne. Wono ɓe yaari ni ka stade ɗo, ɓe fof maɓɓe ɗe suti piiji non yarde. Accee fii Alla, mi yeji on, watta trop tard, jour rôle mo avant que yon immo dara ɗon, darita ɗon ko duwa ɗon kon immanaade. Mi wattani yila. Amara o soodi cuuɗi, mo soodi cuuɗi partout, ɓe fof maɓɓe Mamadi, o yi villa makko mo soodi on ɗe bale ɗo France. O yi villaaji mo darnude kadi. Himo darnude kadi. Immoɗen, annden enen ɓee yimɓe, annden ko enen ɓe wonani ɗo, naa enen wonani ɓe ɗo, ko kamɓe wonani en ɗo. Si tawi mettitii en, change. Immoɗen, daroɗen, ɓee ɓe lanni bonude jawle meɗen ɗen. À très bientôt, Fodé à Image Diallo.